Belanjut pulang. Umai begemat, badanku lah belingkang. Jadi am begemat, kamana handak belinjang. Mambawa habar satu mata am sapandang. Apa pang habar kula pamili sanak kadang. Di mana haja hampian am bepintang. Baik nang jauh tarang di subarang. Atau nang parak behalat lalungkung lawang. Coba ingatakan dahulu ulun mambilang. Ini Banjar TV, jangan lupa, jangan hilang. Tarang bemadihin sasambilan lah bagandang. Lah bagandang. Jadi mudah-mudahan habar baik sakali. Kula pang kula lawan sanak pamili. Di mana haja pian lah badumisili. Baik saat ini pian baistirahat, umpama kada bagawi atau bakasibukan bakarja barangkali, umpama maujik, umpama mambica, umpama barang manaksi, umpama ama haja biar pian jadi kuli atau hampian. Jadi am lah buruh pagawai am swasta atau am pagawai nageri. Jadi pang hampian nang lah itihi. Ini stasiun tagisnya Banjar TV. TV swasta nang paratama kali di bumi Lambung Mangkurat, di bumi am Antasari. Lewat madihin ulun am mambawa sadikit informasi. Walau habar sapakan ulun bawalah di sini. Jadi kamana ulun handak bejalanan? Apakah di benua nang ulun pahatikan? Apa am lagi sakarang inilah akhir pakan. Umai am banyak tagang turis am wisatawan. Di Banjarmasin nang banyak kawalahan. Itu kuliner nang ulun padahakan. Kalau ka Tanah Laut, uma ai pantai nang jadi am idula. Tapi Banjarbaru berbagai ragam macam makam ada. Kalau ka Martapura itu lain pula. Itu di benua masalah parawisata. Nang ulun pang handak tataplah di muka. Cuba makam cuba ulun ka Pulau Jawa. Pulau Jawa. Jadi kujuk-kujuk istilah ulun am naya. Ulun handak bajalanan ka Pulau Jawa. Umai tapatnya di daerah Jogja. Anang pang handak ulun kisahakan samata. Itu am di sana banyak dairah am wisata. Kalau dalam kota itu pang lahnya wisata lagi am bahari. Jadi di sana satumat ulun informasi dari titik nol kota Jakarta, kota Yogyakarta ulun ulangi. Kalu wisata nang lagi bahari itu pasar burung nang punya ciri. Tapi sakarang diubah lain lagi, wisata kuliner nang mamanjaakan liur kita am di sini. Lah di sini jadi banyak banar tagas am wisatawan dari mancanagara. Ulun ada memperhatikan apa am lagi dari dalam negeri kada am lah ketinggalan. Wisata domestik nang itu kita sambatkan mulai baisukan dari jam lah 8 sudah tarang dibuka. Jajanan kuliner tradisional ujar kita jadi macam-macam dijual tarang di sana. Umai jajanan nang mamanjakan mata nang am lah bajijir. Umai bagus pulang tarang talaksana lawan dibanding tagas masalah harga. Itu pang pulang kada mambaratkan kantong kita. Demi tu pang ulun sakadar impor bahasa nang bagus banar ka daerah Yogyakarta. Jadi demi tu sudah ulun Yogyakarta sedikit tambahakan di sini sakadar berita. Di situ ada situs urang nang bahari kala. Situs am taman akabun lah istana karaton ngayong dingrat. Dingrat punya nama. Jadi lihat waktu tagis kada mancukupi. Ulun bamandak tarang handak permisi. Salah lawan hilap ulun minta ampuni. Maklum bemadihin saurangan am sandiri. Salah lawan hilap tagisnya itu nang pasti. Jadi jangan lupa bila dalam sapakan bila hari Ahad utuh hadir di hadapan, nang tarakhir pantun ulun am panghabisan. Di sana gunung tagisnya am di sini gunung, di tangah-tangah kanapang kambang malati. Hanya ingin sini ulun lah nya bekatipung beribu makam ampun beribukan ayam sori. Salah lawan hilap mohonlah dimaapi. Bamandak ulun langsung am berhenti. Mudahan awak sehat kawa batamu minggu dudi. Ilahi hiakan bamandak nang berhenti. Kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.